ບໍ່ໄດ້ໄປຫາພໍ່ຕູ້ກ້ອນບໍ່ດຽວນີ້ເອື້ອຍສັ້ນ? ໂອ້ຍ ຄາວຽກບໍ່ໄດ້ໄປ. ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປ ຢູ່. ບໍ່ຊວນເພິ່ນມາດຳນາຊ່ອຍ? ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ ຄາງົວເພິ່ນ. ໄປດີດນຳຕູ້ກ້ອນຫັ້ນບໍ່? ໄປດີດນຳຕູ້ກ້ອນ. ເພິ່ນໄປໄດ້ເມຍກ່ອນເນາະ. ຄັນເພິ່ນບໍ່ເອົາເມຍກ່ອນ ຄືວ່າເຫັນເພິ່ນໄປຫັ້ນເລີຍ ກໍໄປເບິ່ງຜູ້ສາວເນາະ ໄປຄຸຍໄປຫຼິ້ນຫັ້ນນະ. ຄືວ່າເຫັນຢູ່ ເພິ່ນໄປ ໂດຍ ຫາຜູ້ສາວຕະຫຼອດຫັ້ນນະ. ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຢາກມາດຳນາຊ່ອຍຢູ່ບໍ່ນີ້? ຢາກມາກໍໃຫ້ມາແລ້ວ ຄັນຢາກມາ. ຄັນສົມມຸດວ່າເພິ່ນນີ້ເຫັນຄລິບນີ້ ເພິ່ນຈະມາດຳຊ່ອຍນີ້ ເຮີເພິ່ນມາບໍ່? ກໍໃຫ້ມາ. ເຮີພາມາກໍໄດ້ບໍ່? ພາມາກໍໄດ້. ແທ້ບໍ່ເອື້ອຍສັ້ນ? ກໍແທ້ແຫຼະເນາະ. ຢ້ານວ່າ. ເນາະ ສະໜຸກ ໃຈບໍ່ແລະຄັນເພິ່ນມາ. ເອົາ ມາ ກໍເພິ່ນມາສອງຄົນໄດ້ ຄັນມານະ. ມາກັບໃຜ? ຕູ້ພາຍນີ້ແຫຼະ. ຕູ້ພາຍກໍມາໂລດນະ ມາລົງມາດຳນາ. ພ້ອມແລ້ວໄວເນາະ ພ້ອມຄັກແນ່. ສະແດງວ່າ 50 ກາຍ 100 ເນາະບາດນີ້. ພ້ອມລົງມາດຳນາ. ໂດຍ. ສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທາງເອື້ອຍສັ້ນ. ມື້ນີ້ກະບໍ່ເນາະ ບຸກມາຫາຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ. ຜູ້ບ່າວໂທຫາບັດນີ້. ບໍ່ ລູກຊາຍເພິ່ນ. ອໍ. ເຫັນເອົາຜູ້ບ່າວເລີຍຕິ. ຮະ? ແມ່ນຫຍັງ? ເອົາເປັບຊີບໍ່? ນຳແມ່ຢູ່ນາ. ບອກໃນພອນ ຫະ? ເອົາເປັບຊີນຳແມ່ມັນຢູ່ນາຫັ້ນ ບອກມີ. ແມ່ ຕາເປັບຊີນຳແມ່ເຈົ້າຢູ່ນາ. ເປັບຊີເນາະ ກິນຕອນດຳໄຮ່ດຳນາໄດ້ມີແຮງ. ບອກເຈົ້າ ຕາເປັບຊີ ລາວໂທມານີ້ ຕາດມືນມາແນ່ໃສ່ທຽງນາຫັ້ນ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍ ນາໃກ້ກັນບໍ່? ເຈັບທີ່ຕາບອດ. ໂຫຼດສຽງເກມມາລົງແນ່ໂຫຼ. ໂອ້ຍ ສຽງເກມຈະລົງແລ້ວລູກ. ບຸກອອກມາຫາຮອດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ກະ ອັນນີ້ຢູ່ນາສາວສັ້ນເອງບໍ່ນີ້ນະ? ແມ່ນ. ໃກ້ຊິແລ້ວເລີຍ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ. ຍັງຈັກໄຮ່? ບໍ່ຮອດ 20 ໄຮ່ລະ ໄຮ່ນ້ອຍນະ. ບໍ່ໄດ້ໄຮ່ໃຫຍ່. ຍັງແຕ່ໄຮ່ນ້ອຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ 7 ໄຮ່ແລ້ວ. ປ້າ ໄດ້ 7 ໄຮ່. ດຳນາຈັກຄົນ? ຫ້າຫົກຄົນພຸ້ນແຫຼະ. ຈັ່ງພໍຈັ່ງວ່າໄດ້ຫຼາຍ. ຍັງສອງສາມມື້ກໍແລ້ວແລ້ວນີ້ເນາະ ສາວນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ ຍັງສອງສາມມື້ກໍແລ້ວແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ຝົນຕົກ ມັນບໍ່ມີນ້ຳທາງຂ້າງເບິ່ງ ເນາະ. ແມະແລ້ງກໍຕົກເລີຍ ໃສ່ນະ. ດູດກໍດູດ ຄືວ່າດູດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະ. ດູດໜ້ອຍດຽວ ມັນໄຮ່ນ້ອຍນະ ມັນໄຮ່ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່. ສາວສັ້ນລະດູດ ດູດເອງໂລດ ບໍ່ຍາກນະ. ວ່າເຈົ້າຈົນວ່າຢ່າແລ້ວໄຮ່ຢ່າແລ້ວນາ ແລ້ວຄົນທີ່ວ່າຈະມາຊ່ອຍນີ້ກໍມິດເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ບໍ່ມີໃຜມາ. ໃຜຊິມາຊ່ອຍນະ? ຕູ້ພາຍວ່າຊິມາ. ເພິ່ນກະດຳນາໄດ້ຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ? ເພິ່ນເຮັດນາຢູ່ບໍ່? ຈັກແຫຼະ ຈັກດຳໄດ້ຕິ ເພິ່ນຈະຢາກມາເນາະ. ຜູ້ຕິດຕໍ່ຄືເພິ່ນແຮ່ງແລ້ວເລີຍເນາະ. ມີຄົນຕິດຕໍ່ໃຫ້ບໍ່? ແມ່ນ ມີຜູ້ຕິດຕໍ່ໃຫ້. ປ້າເນາະ ສະແດງວ່າເພິ່ນກໍຍັງແຂງແຮງ ຫັນແຮງເນາະ. ດຳໄຮ່ດຳນາກໍໄດ້ ແຕ່ເວົ້າຊື່ໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາ. ບໍ່ໄດ້ມາ. ໄດ້ແຕ່ຄຳເວົ້າ. ແຕ່ວ່າໂທນີ້ກໍຍັງໄມ່ໂທຄຸຍກັນເລີຍແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ໂທ ບໍ່ຈັກວ່າເບີໂທເປັນແບບໃດ. ໄຮ່ນາຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຕູ້ພາຍດຳ ຕອກຕະພີຈົນຮອດປຸ ດຳເອງເບິດນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ມາເນາະ. ບັດນີ້ຄົນທີ່ວ່າສະເໜີມາຈະມາດຳຊ່ອຍເຈົ້າ ຄົນລາວຄືກັນນີ້ກໍຍັງໄມ່ມາເລີຍແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ມາ. ສຸດທ້າຍແລ້ວເອື້ອຍສັ້ນກິນແຫ້ວ ດຳເອງຄືເກົ່າ. ດຳເອງຄືເກົ່າ. ໂດຍ. ດຳເອງກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ກະຢ່າເນາະ ເອື້ອຍສັ້ນເນາະ. ດຳເອງກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ. ແມ່ນ ເບິດເລີຍເນາະ. ເບິດແລ້ວ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາພໍ່ຕູ້ກ້ອນບໍ່ດຽວນີ້ເອື້ອຍສັ້ນ? ໂອ້ຍ ຄາວຽກບໍ່ໄດ້ໄປ. ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປ ຢູ່. ບໍ່ຊວນເພິ່ນມາດຳນາຊ່ອຍ? ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ ຄາງົວເພິ່ນ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂທຫາເລີຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໂທຫາ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາ ແລ້ວກໍ ຫຼືວ່າເພິ່ນລືມເບີເຈົ້າຄືເກົ່າບໍ່? ຈັກເດ້ ກໍເພິ່ນຫຼົງເນາະ ເພິ່ນຫຼົງ. ຢ້ານເພິ່ນຫຼົງເບີຫັ້ນແຫຼະ ຢ້ານເພິ່ນ ມີຈື່ເນາະ ບໍ່ກ້າໂທເລີຍ. ຂ້ອຍໂທໄປນີ້ກໍໂທມາແລ້ວແຫຼະ. ເອົາລອງເບິ່ງດູ. ຢ້ານແມ່ນຢູ່ ຫຼາຍເບີໂພດເດ້ເນາະ. ແມ່ນ ເພິ່ນຈຳບໍ່ໄດ້ເດ້. ໂທຊວນມາດຳນາລອງເບິ່ງ. ແຕ່ເທື່ອຍັງ ຄັນວ່າເພິ່ນມາ ເຈົ້າຈະຂ້າເລີຍສູ່ເພິ່ນກິນ. ຂ້າເປັດຂ້າໄກ່ນີ້ແຫຼະ ມີເປັດ ມີໄກ່ ຕົ້ມເປັດຕົ້ມໄກ່ໄດ້ເນາະ. ຕົ້ມເປັດຕົ້ມໄກ່ໄດ້ ມີແຕ່ເປັດແຕ່ໄກ່ເນາະ ເນາະນະ. ໃຜຢາກກິນຕົ້ມເປັດຕົ້ມໄກ່ ມາດຳນາຊ່ອຍເອື້ອຍສັ້ນເດີ ທຸກຄົນເດີ. ເປັດໄກ່ ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ ຄອກເປັດເອື້ອຍສັ້ນບໍ່ນັ້ນນະ? 20 30 ໂອ້ ພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ຮີບຊວນລາວມາ ເນາະ. ໂທລອງເບິ່ງດູຫາ ເພິ່ນຮັບຢູ່ບໍ່? ຄູ່ມື້ ໂທເບິ່ງດູເພິ່ນຮັບຢູ່ບໍ່ນະ? ບໍ່ມີເງິນເລີຍ ບໍ່ມີເງິນໂທ. ແມ່ໂທມາ ແມ່ໂທມາເດ້ ບໍ່ມີເງິນໂທ ບໍ່ໄດ້ໂທ. ຜູ້ສາວບໍ່ມີວັດເຕີມໃຈທຸກຄົນ ບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ບ່າວເຕີມໃຫ້ເນາະ. ຜູ້ບ່າວກໍແບບບໍ່ໄດ້ໂທມາບໍ່ ຜູ້ບ່າວທາງໃກ້ທາງໄກ? ມີຢູ່ບໍ່ຜູ້ບ່າວດຽວນີ້? ມີເຂົ້າມາ ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເຂົ້າມາ. ຊ່ວງນີ້ ທີ່ເຫຼືອກໍມີເທື່ອມາເປັນແຟນເນາະ ຢ້ານມາໄດ້ ຢ້ານໄດ້ມາດຳນາຊ່ອຍ ຢ້ານໄດ້ມາດຳນາ ບໍ່ມີເຮົາຜູ້ໂທ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນດຳນາ ບັດໂທຢູ່ ບັດດຳນາແລ້ວບໍ່ມີຜູ້ໂທ ຢ້ານຊວນມາດຳນາລະວະ. ໝໍຊື່ກັບຜູ້ຕິດຕໍ່ຜູ້ບ່າວເຂົາເຈົ້າກໍໄມ່ໂທມາເລີຍເນາະ? ບໍ່ໄດ້ໂທ ໝໍຊື່ ສົງໄສຢ້ານເອື້ອຍສັນຊວນກັບ ຢ້ານໄດ້ ດຳນາ ເມື່ອຍແລ້ວດຳນາ ເນາະ. ໂດຍ ເອື້ອຍສັນ ຄັນມີຜູ້ມັກຜູ້ຮັກກໍຊິເອົາບໍ່ເອື້ອຍສັນ? ອ້າວ ຄັນມີຜູ້ມັກ ເອົາເນາະ. ເອົາ ມັນບໍ່ມີ ຜູ້ໃດກໍຂີ້ຕົວະ ແຕ່ລະເທື່ອ ບໍ່ ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວຂີ້ຕົວະ ຂີ້ຕົວະເບິດ. ບ້າ ຜູ້ບ່າວນີ້ເນາະ ຄືວ່າຂີ້ຕົວະ ແຕ່ເກົ່າມີແຕ່ຜູ້ສາວໄດ້ຂີ້ຕົວະຜູ້ບ່າວ. ແມ່ນ ໄດ້ຍິນແຕ່ເຂົາວ່າຜູ້ສາວຕົວະ ອັນນີ້ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວຕົວະແຫຼະ. ໂດຍ ຫຼາຍຄົນຫຼາຍເປັນເນາະ. ຫຼາຍຄົນກໍຫຼາຍເປັນເນາະ. ໂດຍ ກໍມີຕົວະ ເຂົາຊິສັ່ນມາດຳນາບໍ່? ສົງໄສອັນແມ່ນຈັກເນາະ ຢ້ານດຳມີແພດເຈົ້າ ຢ້ານໃຫ້ໃຫຍ່ ຢ້ານດຳມີແພດສາວສັ້ນ ສາວສັ້ນ ເພິ່ນດຳໄວເນາະ. ຫາກະລຸງຍັງມີຮອດທິດຊ້ຳ ແລ້ວແຫຼະເນາະ. ແມ່ນ ໃກ້ເດ້ ອັນນີ້ນະ ຢ່າຮອດຊ້ຳເລີຍ ອັນກ້າໂຕເຈົ້າລົກໄວ້ນີ້ກະໄຮ່ລະເຈັດແປດມັດໜຶ່ງນະ ຮອດບໍ່? 10 ປາຍ ແຖວລະມີແຕ່ໄຮ່ 10 ປາຍມັດໜຶ່ງແຖວ. ໄຮ່ໃຫຍ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ນີ້ຂ້ອຍເຫັນສອງສາມໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ໄຮ່ຕະກ້ານີ້ເນາະ. ແມ່ນ ກັບໄຮ່ຕະກ້າແຫຼະ ກັບໃນບ່ອນກົກກຸງຫັ້ນແຫຼະ. ທາງເທິງແຄມທາງນະກໍແມ່ນບໍ່ ໂຄ້ງຂຶ້ນມາ ທາງ ແມ່ນ ພຸ້ນບໍ່? ແມ່ນເບິດ ພຸ້ນ ແຕ່ຂ້າລູກຊາຍຢືນພຸ້ນ ຂ້າງເບິ່ງ ຂ້າງທາງເບິ່ງ. ອັນແນມເຫັນນີ້ແມ່ນເບິດແຫຼະ ບ່ອນບໍ່ມີເຂົ້າ ກາຍເຂົ້າຢອດຫາຂອງເຂົາ. ມັນຫັ້ນໄຮ່ນ້ອຍຫັ້ນນະ. ໃຄແນ່ ແຕ່ວ່າລູກກໍເປັນໃຈເນາະ. ນາເອື້ອຍສັນກໍກວ້າງເຕີບເດ້ນີ້ເນາະ. ເອີ ກວ້າງເຕັມທີ່ເດ້ ຄືແລ້ວ. ແມ່ນເບິດແລ້ວ ເນາະ. ເຂົ້າໄດ້ປະມານເທົ່າໃດ? ກໍເບິດສອງຕາ ຄັນນັ້ນໃສ່ປຸ໋ຍພຽງພໍກໍໄດ້ເຕັມ 100 ແລ້ວ. ໂອ້ ໄດ້ເປັນຮ້ອຍພຸ້ນ. ບ່ອນດຳເຂົາກ່ຽວ ບ່ອນຂາວໆ ອັນຂອງເຂົາກ່ຽວຂຶ້ນມາ. ມື້ນັ້ນໄດ້ສອງໄຮ່ ໄຮ່ໃຫຍ່ ເບິດກ້າ 100 ປາຍເດ້ ໄຮ່ໃຫຍ່ສອງໄຮ່. ຂຶ້ນຈັກໂມງບັດນີ້ໄຮ່ໃຫຍ່ນະ? ລົງແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ 11 ໂມງ. ເຮົາລົງແຕ່ເຊົ້າເດ້ ຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍຄົນລຳເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບຫຍັງມື້ນີ້ຫະ? ແກງໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ ໂອ້ຍ ແຊບເລີຍເນາະ ຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນຕອນທ່ຽງ. ເອົາໜໍ່ໄມ້ມາແຕ່ເຊີ? ເອົາພໍເອົານ້ອງ ຢ້ານວ່າມາໄດ້. ບໍ່ ໄມ້ປູກ ຢ້ານວ່າຊວນລູກໄປເອົາເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໄປເອົາ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຄາດຳນາ. ຫຼືວ່າເພິ່ນມີໂທມານີ້ ຍ້ອນແບບວ່າເພິ່ນມາຫາເຈົ້າຕອນນັ້ນ ແລ້ວມີເຮັດນັ້ນບໍ່ເນາະ? ຈັກແຫຼະ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າເປັນຫຍັງລາວຈັ່ງບໍ່ມາ ບໍ່ໂທຫັ້ນນະ. ເພິ່ນມີໂທມາກໍຄືແບບວ່າ ຄືຈະເວົ້າວ່າ ຄືເຈົ້າຢ້ານເພິ່ນ? ເອີ ກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເຮົາຄາວຽກກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫັ້ນນະ. ກໍບອກວ່າຊິໄປຢູ່ ແຕ່ຄາວຽກເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປຫັ້ນນະ. ເນາະ ຢ້ານໄປເຮັດຫຍັງ? ບໍ່ໄດ້ຢ້ານໃດ. ຢ້ານວ່າຢ້ານ ມັນແຕ່ຄາວຽກແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ ຄັນບໍ່ຄາວຽກກໍໄດ້ໄປຫັ້ນນະ. ຄາວຽກແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຖ້າດຳນາແລ້ວກ່ອນ ຈັ່ງຊິໄປຫຼິ້ນນຳອີກ. ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນນຳບ້ານໜຶ່ງບໍ່? ໄປຫຼິ້ນນຳຕູ້ກ້ອນຫັ້ນບໍ່? ໄປຫຼິ້ນນຳຕູ້ກ້ອນ. ເອີ ເພິ່ນໄດ້ເມຍກ່ອນເນາະ. ຄັນເພິ່ນບໍ່ເອົາເມຍກ່ອນ ຄືວ່າເຫັນເພິ່ນໄປຫັ້ນເລີຍ ກໍໄປເບິ່ງຜູ້ສາວເນາະ ໄປຄຸຍໄປຫຼິ້ນຫັ້ນນະ. ຄືວ່າເຫັນຢູ່ ເພິ່ນໄປ ໂດຍ ຫາຜູ້ສາວຕະຫຼອດຫັ້ນນະ. ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຢາກມາລຳນາຊ່ອຍຢູ່ບໍ່ນີ້? ຢາກມາກໍໃຫ້ມາແລ້ວ ຄັນຢາກມາ. ຄັນສົມມຸດວ່າເພິ່ນເຫັນຄລິບນີ້ ເພິ່ນຈະມາລຳຊ່ອຍນີ້ ເຮີເພິ່ນມາບໍ່? ກໍໃຫ້ມາ ເຮີພາມາກໍໄດ້ບໍ່? ພາມາກໍໄດ້. ແທ້ບໍ່ ເອື້ອຍສັນ? ກໍແທ້ເນາະ. ເຫັນວ່າ ເນາະ ສະໜຸກ ໃຈບໍ່ແລະ ຄັນເພິ່ນມາ ເອົາ ມາກັບ ເພິ່ນມາ ກັບສອງຄົນໄດ໋ ຄັນມານະ ມາກັບໃຜ? ຕູ້ພາຍນີ້ແຫຼະ ຕູ້ພາຍກໍມາໂລດນະ ມາລົງມາດຳນາ ພ້ອມແດ່ໄວເນາະ ພ້ອມຄັກແນ່ ສະແດງວ່າ 50 ກາຍ 100 ເນາະ ບາດນີ້ ພ້ອມລົງມາດຳນາຕໍ່ໂລດ ເຫັນເລີຍວ່າມື້ອື່ນນີ້ສະໜຸກດຳນານີ້ຊິໄດ້ມາພ້ອມກັນເລີຍ ເອົາທຸກຂັ້ນຕອນນະ ເອົາທຸກຂັ້ນຕອນ ເອົາທຸກຂັ້ນຕອນ ໂດຍ ຈັກໂມງຈະຊິລົງລຳນາບັດນີ້ ເອື້ອຍສັນ? ຕາມລູກໄຖນາໃຫ້ ກໍບໍ່ຟ້າວ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ບໍ່ຟ້າວເນາະ ມື້ດຽວກໍຢາກແລ້ວໄດ້ທາງນະ ເພາະມັນໄຮ່ໜ້ອຍ ເອີ ເອີ ກໍເວົ້າ ມີແຕ່ຄ່າກ້ານີ້ແຫຼະ ຄືວ່າແຫຼະ ຄ່ຳໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ຮອດເນາະ ອັນນີ້ກໍຫາກັບວັນສິນໜ້ອຍ ມີແຕ່ກ້າແລ້ວມັນເຫຼືອເດ້ ໂດຍ ຂຶ້ນໄປພຸ້ນສອງມື້ ກໍສະໜຸກ ເອົາຕານັ້ນເບາະຢູ່ ອັນຂຶ້ນໄປພຸ້ນສອງມື້ກໍ ປ້າ ກ້າມັນຍັງຫຼາຍເນາະ ຜູ້ ແມ່ນບໍ່? ອັນຕາຢູ່ດຸ່ມຫັ້ນກະ ແມ່ນ ແລ້ວແຕ່ກ້ານີ້ ເອີ ລົງເບິດສອງຕາໃຫຍ່ເດ້ ມີຈະໄດ້ບໍ່ ສາວລານ້ອຍ? ບໍ່ມີບ່ອນລຳເດ້ຊະ ເອົາ ເຮົາເລີຍວ່າໄປແຊມ ຄືວ່ານົກເກັດເບິດ ບໍ່ ສາວລານ້ອຍເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ ເຂົ້າເຈົ້າ ອັນນີ້ ຢ່າມັນ ເຄື່ອງຕົວນີ້ເຂົ້າເຈົ້າ ເອີ ຈະມີຈະໄດ້ບໍ່ເຂົ້າເຈົ້ານະ? ເອົາໄປ ຢາກໄດ້ຢູ່ ລົກໃຫ້ແດ່ ສະໜຸກ 5000 5000 ເຮົາລົກໃຫ້ເລີຍ 5000 ຖືກເລກສີ່ໂຕກັນເດີ ມື້ແລງບໍ່? ມື້ອື່ນແນ່ນອນເລີຍ ມື້ອື່ນເນາະ ໂດຍ ຢອກເອື້ອຍສັນເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍເມັ້ນເຂົ້າມາວ່າ ໂອ້ ວ່າແຊັດເຂົ້າມາ ສະໜຸກ ສະໜຸກ ໄປຖ່າຍຄລິບສາວສັ້ນຍາມເລີກ ຢູ່ໄດ້ແຕ່ກ້າວ່າ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ສະໜຸກ ນີ້ ເພາະວ່າຢູ່ນາສະໜຸກເອງນະ ບໍ່ໄດ້ເຊີພູຍກໍມື້ນີ້ນະ ກ້າກໍກ້າ ສະໜຸກ ສະບາຍເລີຍ ເພິ່ນລົງມື້ດຽວສອງມື້ແລ້ວແຫຼະ ສອງມື້ ເນາະ ເບິດໄດ້ ຕອນນັ້ນຖ່າຍວຽກ ຄັນນັ້ນ ກັນແລ້ວ ຄັນຕູ້ພາຍມາແຮງໄວບໍ່ຈັກ ເນາະ ຄືວ່າເຮົາ ໂດຍ ຄັນມາແລ້ວເພິ່ນຈະດຳສອງຄົນ ເພິ່ນໄດ້ຊະລະໜ້ອຍ ໂອ້ ບໍ່ ໂອ້ ຄັກເລີຍ ສອງຄົນກໍໄດ້ ໃຫ້ມາບໍ່ມື້ນີ້ ເອື້ອຍສັນ? ມາແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍຕູ້ກ້ອນໄດ້ຍິນແລ້ວ ໂອ້ຍ ເວົ້າເອື້ອຍ ຊົງຊິບໍ່ຢາກໃຫ້ມາແທ້ ແມ່ນນະເນາະ ເພິ່ນຟັງສຽງແບບຍືດໆເລີຍ ເລີຍ ສຽງແບບໃດ ເວົ້າແລ້ວເພິ່ນ ເອົາເວົ້າ ເວົ້າແຕ່ ລອງເວົ້າດູ ແບບມີເງິນນະ ເວົ້າດູ ເວົ້າບໍ່ເປັນ ເອົາ ຊິເວົ້າໄດ້ ມີແຕ່ເວົ້າແບບນີ້ແຫຼະ ເຄີຍເວົ້າແຕ່ແບບນີ້ເດີ. ມາໂດນແລ້ວ ມາໂດນແລ້ວບໍ່ເນາະ ມາໂດນແລ້ວ ຕູ້ກ້ອນນະ ເອົ້າ ຟັງສຽງຄືບໍ່ຢາກໃຫ້ມາແທ້. ສາວຜູ້ໄທເດ້ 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 ກັບຜູ້ລາວເດ້ ເວົ້າມາໂລດແລ້ວ. ເອີ ເນາະ. ມີເຍອະເດ້. ແຕ່ວ່າໄປໂທຫາກັນແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ. ໄປໂທຫາ ເອື້ອຍສັ້ນກໍບໍ່ຢອດເພິ່ນແດ່ ເພາະເພິ່ນແບບບໍ່ເຮົາ ໂທເບິດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໂທເລີຍ. ເອີ ແຕ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາເລີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໂທ ມາ ເພິ່ນຈື່ເບີເອື້ອຍສັ້ນບໍ່ໄດ້ ເບິ່ງນີ້ ຈື່ເບີບໍ່ໄດ້ ຄັນໂທໄປນີ້ກໍເຫັນແລ້ວໂທມາແຫຼະ. ເພາະວ່າຜູ້ສາວເພິ່ນຫຼາຍຄົນ. ແມ່ນ ເບີມັນຫຼາຍ. ເຈົ້າໄດ້ເຫັນຢູ່ບໍ່ຄລິບເພິ່ນ ເພິ່ນໄປຫາຜູ້ສາວຢູ່ທາງສະຫວັນນະ? ເຫັນ. ອາຍຸສ່ຳກັນບໍ່ກັບເຈົ້າ ຫຼືວ່າເຈົ້າລື່ນ? ຂ້ອຍລື່ນແລ້ວ. ເພິ່ນເວົ້າອາຍຸ 20 ປາຍ. ຂ້ອຍລື່ນແລ້ວ ຂ້ອຍກໍ 40 ປາຍນະ 20 ປາຍ. ຄົນນັ້ນ ເດືອນເດ້ເນາະ. ເຖົ້າແທ້. ຄົນນັ້ນບໍ່ຂອງແທ້ເນາະ? ຄືຊິແມ່ນແລ້ວ ຄົນແທ້ບໍ່? ເພິ່ນເອົາເພິ່ນໄປຈັກສອງສາມເທື່ອກໍໄດ້ແລ້ວ. ເຈົ້າຕົວໄດ້ເນາະ. FC ຫຼາຍຄົນກໍແບບເວົ້າຢູ່ໄດ໋ວ່າ ໃຫ້ຕູ້ກ້ອນເອົາກັບເອື້ອຍສັ້ນເລີຍ ເໝາະ ຄືແລ້ວວ່າ ເໝາະສົມກັນດີ. ເອີ ເໝາະສົມກັນດີ FC ວ່າ. ເໝາະສົມກັນດີ. ເບິ່ງລາຍມືກໍແມ່ນ ເບິ່ງ ລາຍມືກໍແມ່ນ ໃຫ້ລາວໄປເບິ່ງກໍແມ່ນເບິດນັ້ນແຫຼະ ລາວເບິ່ງເທື່ອຕ້ອງແມ່ນເບິດແລ້ວ. ເອີ. ລາວກໍຢູ່ຄືປົກກະຕິເນາະ ແມ່ນ ແຕ່ຫຼາຍຄົນກໍສົນໃຈຄືທາງລາວເນາະ ຄືວ່າແລ້ວຄົນດັງຂະໜາດຢູ່ໃນຕິກຕັອກກໍຍັງໄດ້ເສັງເພິ່ນເນາະ. ກໍໂຕເພິ່ນເອງກໍແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ຍິນສຽງ ເພິ່ນເວົ້າເອງຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນອັນສຽງເພິ່ນໃດ໋ ກໍເພິ່ນເວົ້າເອງ ເຫັນເພິ່ນນັ່ງໃນຕິກຕັອກ. ແມ່ນບໍ່? ຄົນເວດກໍສ້າງເຮັດເນາະ. ເອື້ອຍສັ້ນຍັງໂສດຄືເກົ່າບໍ່ປັດຈຸບັນນີ້? ຍັງໂສດຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ຍັງບໍ່ມີໃຜມາຄອງໃຈຢູ່. ເວົ້າເທື່ອອີກແລ້ວ. ເວົ້າເໝືອນສະໄຕລ໌ຄົນມີອັນຄູ່ແລ້ວເນາະ. ເອີ. ເວົ້າເທື່ອອີກແລ້ວ. ເຈົ້າກໍລອງເວົ້າແບບ ລອງເວົ້າແບບເຂັ້ມໆດູ. ຢ່າມາເຂັ້ມໂພດ. ຊິວ່າແນວໃດເນາະ? ເອີ ເຂັ້ມໂພດ ເວົ້າແບບເຂັ້ມ. ເອີ ເພິ່ນເຄີຍເວົ້າແບບນີ້ ແລ້ວກໍເວົ້າແບບນີ້. ໂດຍ FC ເພິ່ນກໍຄືຊິແບບເຂົ້າໃຈ ຫຼືວ່າຊິນແລ້ວຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍສັ້ນກໍອອກຄລິບຫຼາຍເດ້ເນາະ. ແຕ່ລະຄລິບກໍເວົ້າແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ແມ່ນ. ນອກຈາກວ່າຄັນປ່ຽນຄຳເວົ້ານະ FC ຊິງົງແບບນັ້ນນະ. ເອື້ອຍສັ້ນປ່ຽນໄປ ປ່ຽນໄປຄົນລະຄົນເລີຍ. ຫຼາຍຄົນກໍມັກທາງເອື້ອຍສັ້ນ ແຕ່ກໍມີລົມເອື້ອຍສັ້ນເນາະ. ງຶດ ງຶດຫຼາຍ ບໍ່ມັກ ມີແຕ່ວ່າ ບໍ່ລົມເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຈອງວ່າ ແຕ່ທາງສາວນົກຈອງ ຈອງໄວ້ໃຫ້ເດີ ແນວນີ້ຕິ ແມ່ນ ສາວນົກ. ຄົນອື່ນເຂົ້າມາ ກໍມີຂ່າວເດີວ່າ ເພິ່ນມີອັນແຊັດມາເນາະ ຄືກັບ ແມ່ນ ໜຸ່ມໂຄລາດນັ້ນແຫຼະ ຄືມີອັນໂທມາຫາສາວສັ້ນເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ໜຸ່ມໂຄລາດກໍ ບໍ່ ແລ້ວເລີຍບໍ? ບໍ່ໄດ້ໂທມາເລີຍ ໜຸ່ມໂຄລາດ. ຮູບກໍມີເນາະ. ບໍ່ເຫັນໜູກະ ເບີໂທກໍບໍ່ມີ. ໄກ່ກໍໄວ້ລ້ຽງຈ້ອຍ ເນາະ ໄວ້ລ້ຽງຈ້ອຍ ມັນເບິດ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄກ່ກໍຊື້ເອົາເອງເນາະ. ໄກ່ລູກເອົາມາແຕ່ເຮືອນຍ່າເຂົາ. ບໍ່ໄດ້ ໂດຍ ໂດຍ. ນາກໍເປັນມັນ ໄກ່ກໍເປັນມັນ ຄົນກໍຍັງເປັນມັນຢູ່. ຕີເຂົາ ຕີເຂົາ ເປັນມັນ ຍັງບໍ່ຮອດເດ້ເນາະ ຍັງບໍ່ຮອດແບບ ຕຸ້ຍເຂົາ ຕຸ້ຍເຂົາເນາະ. ຮອດແລ້ວບໍ່ 80? ບໍ່ 60 ປາຍ. ຍັນວ່າຄາກໍ ປານຕູ້ກ້ອນແດ່ເນາະ. ແລ້ວເຫັນບໍ່ ເອື້ອຍສັ້ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່ ຄລິບຕູ້ກ້ອນ ເວົ້າເລື່ອງຜູ້ສາວນະ? ເບິ່ງເດີ. ເປັນແນວໃດເອື້ອຍສັ້ນ? ເພິ່ນເວົ້າວ່າເນາະ ຂາຜູ້ສາວກໍຊ່ຳກະຕຸກນ້ຳອະນາໄມນະ. ເບິ່ງ. ເຮີ້ຍເນາະ ເພິ່ນນີ້ກໍຊ່າງ ເບິ່ງຢູ່ບໍ່ ກົດກລິ້ງຢູ່ບໍ່? ແຕ່ວ່ານ້ຳໜັກເຈົ້າຮອດພຸ້ນແມ່ນບໍ່? ບໍ່. ຫົກ ສິບປາຍ. ຫົກ ສິບປາຍ ຍັງອີກຊາວ ເພິ່ນວ່າຜູ້ສາວ ປະມານ 80 ໂລ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ເອີ. ເພິ່ນຈະ ໃຊ່ ຊັ້ນຄືຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນັ້ນ ຊ່ຳ ເຮີ້ຍເນາະ. ດຳນານີ້ເພິ່ນມີຮອດດອກ 60 ເນາະ. ລົງແລ້ວເນາະ ນ້ຳໜັກເຈົ້າເນາະ. ຈ່ອຍລົງບໍ່ຊະ? ເພາະວ່າຊ່ຳເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ແມ່ນຢູ່ເນາະ ເອື້ອຍສັ້ນເນາະ. ກິນ ເກົ່າ ນີ້ແລ້ວ ອີ່ແລ້ວ ກິນດີຢູ່ດີເດ້. ເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ບໍ່ເມື່ອຍ ເນາະ. ຊ່ຳເກົ່ານີ້ແລ້ວ. ຕຸ້ຍຫຼາຍ ຈະມາຜູ້ບ່າວມີມັກໄດ໋. ເພິ່ນມັກປະມານ 50 ຫຼື 40 ລົງມາ ນ້ຳໜັກ. ຄັນເກີນ 80 ນີ້ ມັນຈະແລ້ວໂລດຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າກອດແຮງອຸ່ນແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນວ່າ ເຮັດລິງອຸ້ມມະພ້າວ ເພິ່ນວ່າ. ຂຽດຕະປາດຂຶ້ນຫ້ອຍບໍ່ ແນວນີ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່ານະ. ຊ່ຳຄືຂຽດຕະປາດເນາະ ຂຽດຕະປາດຫ້ອຍຄອນ. ເອີ ເພິ່ນວ່າແນວນີ້ ຊ່ຳຂຽດຕະປາດຫ້ອຍຄອນນະ. ເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ເປັນເດ້ ຊິເວົ້າ ເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້. ເອີ ຄືວ່າ ຄືຜູ້ນ້ອຍກັບຜູ້ໃຫຍ່ນະ ຢ່າວ່າເປັນຄືມະພ້າວອຸ້ມລິງນະ ຄືລິງອຸ້ມມະພ້າວເລີຍ. ມະພ້າວອຸ້ມລິງ ເອີ ເນາະ ມະພ້າວອຸ້ມລິງບໍ? ສະຫວັດດີເດີ ເອົາແຕ່ຊິເວົ້າໄປ ເນາະ. ເຮັດແຕ່ແປດເດີຕິ ກໍມີຕົວຂຽດຕະປາດງອຍຄອນ ຍັງຢູ່ມະພ້າວອຸ້ມລິງ. ໂດຍ ໂດຍ. ອ່ະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ທາງເອື້ອຍສັ້ນເພິ່ນໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຕໍ່ເນາະ ສາວນົກເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ເວລາກໍ 2 ໂມງປາຍແລ້ວທຸກຄົນເດ້. FC ເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ຄັນຢາກມາຊ່ອຍເອື້ອຍສັ້ນກໍຍັງມາທັນຢູ່. ໂດຍ ຄັນມາຊ່ວງນີ້ກໍຫວ່ານປະຫວ່ານຂໍ ເພາະວ່າໄຮ່ນ້ອຍ. ເພາະວ່າໄຮ່ໃຫຍ່ເບິດແລ້ວ. ເບິດແລ້ວ ໄຮ່ໃຫຍ່ ຄົນເລີຍເຍອະ. ມາດຳຊ່ອຍສາວສັ້ນ ສີ່ ກໍ ຫ້າ ມາ ມື້ຂຶ້ນເມືອ ຢ້ານບໍ່ທັນເດີ. ຄົນທີ່ວ່າເວົ້າຈະມາຊ່ອຍເຈົ້າຫັ້ນນະ ມາເສຍເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ ນານໆມານີ້ ເບິດ ບໍ່ທັນເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ເພື່ອສາວສັ້ນພາໄປດຳນາ ສາວນົກຄົນລະສອງຖົງບໍ່? ດຳຫຼາຍແຕ່ ສາວນົກສອງຖົງ ໄດ້ພໍກິນເດ້. ບໍ່ ໂດຍ ໂດຍ. ໝູ່ຫຼາຍເລີຍ ເອີ ເບິດໝູ່ ໄປ ໂອເຄຊະເນາະ ສາວນົກເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍທາງເຮົາໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ຊັ້ນເດີ. ໂດຍ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.